دوٚپمَے سمیٖر صٲبا، مےٚ ٲسٕے ژےٚ ضروٗری کَتھِ رَژھ اَکھ وَنٕنۍ۔ وَنہٕ عمرا، کیٛاہ چھُے وَنُن؟ وَنہٕ ژٕ ما کھوژ، بہٕ ژےٚ بَچپَنُک دوس چھُسَے۔ ییٚلہِ نہٕ ژٕ مےٚ تہِ وَنَکھ، پَتہٕ کٔمِس وَنَکھ؟ وَنو، وَن کیٛاہ کَتھ چھے، وَن۔ دوٚپمَے سمیٖر صٲبا، اَسہِ اوس مَکان پیوٗنٛت اَکھ بَنٲیِتھ، سُہ درٛاو راتھ گاہ چَراے منٛز۔ راتھ آو ڈوزر وول، بیٚیہِ آیہِ تٔمِس سۭتۍ نفر 5-10۔ دوٚپُکھ، "یہِ چھُ گاہ چراے منٛز۔" تہٕ نیوٗکھ اَنٛد ہٮ۪تھ لٔروِتھ۔ پٮ۪ٹھ نہ چھَنہٕ کُنہِ جایہِ پٕرنٕے، گژھو توٗرۍ بَسنہِ۔ تہٕ وۄنۍ چھِ سونٛچان، وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ ہۄپٲرۍ چھُ مول تہِ وَدان، موج تہِ۔ تِم چھِ وَنان، "اَسہِ چھُنہٕ کُنہِ جایہِ کینٛہہ، وۄنۍ کوٚت گژھو؟" اَسہِ ہا کَریٛاو تِمَن واریاہ زارٕ پار، "اَسہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔" تِمو نہ مونُے نہٕ، تِمو اوسُم سورُے لَرٲیِتھ۔ وۄنۍ ہا سونٛچان، وۄنۍ یِمہٕ بہٕ ژےٚ نِش، بہٕ ہٮ۪مَے ژےٚ تانۍ کَمرٕ اَکھ، یوٚتانۍ اَسہِ یورٕ گژھِ کینٛہہ۔ دِکھا تیٚلہِ کَمرٕ اَکھ سمیٖر صٲبا، بَچپَنُک دوس چھُسَے۔ دوٚپمَے عمرا، ژٕ ہا چھُکھ دۄہَے آسان بیٚچھان چیٖزَن، اَز آوُم وۄنۍ مکانَس، ژےٚ چھی شک بہٕ کَرَس وۄنۍ مکانَس قبضہٕ، ژےٚ چھی درٛامُت اَمے منٛزٕ۔ ژٕ وٕچھ، چیٚچ اوس وۄنۍ تیٚلہِ گۄڈٕ تَمہِ دۄہ گاہ چَراے منٛز بَناوُن۔ ژٕ وٕچھ، کھٮ۪مٕژ چھو گورمٮ۪نٛٹٕچ زٔمیٖن۔ اَہنُو، بہٕ کیٛاہ کَرَے وۄنۍ؟ مےٚ چھِ ترٛیٚیہِ کَمرٕ مکانَس، أکِس منٛز آسان بہٕ تہٕ بَیہِ شۄنٛگِتھ، بیٚکِس منٛز آنٹی، بیٚکِس منٛز مول تہٕ موج۔ بہٕ کَتہِ اَنَے کَمرٕ؟ اَسہِ نہ چھی کَمرٕ یَلہٕ کینٛہہ۔ نیرو، یہِ ژھانٛڈ اورَے کُنہِ جایہِ، بہٕ نہ دِمَے کَمرٕ۔ دوس تہِ گوٚو پوٚزُے، پَتہٕ تہِ کوتاہ؟ بہٕ کَتہِ اَنَے ژےٚ کَمرٕ؟ ژٕ وٕچھ، دۄہَے چھُکھ گَرا آسان 10 رۄپیَن بیٚچھان، گَرا پٮ۪نسَلَس، گَرا کاپیَن۔ اَہنُو، بہٕ کیٛاہ کَرَے؟ بہٕ کۭتِس واتَے وۄنۍ؟ دوٚپمَے سمیٖرا، معٲفی ہا گٔے، بہٕ نہ منٛگَے وۄنۍ کَمرٕ۔ بہٕ اوسَے تَنہٕ پٮ۪ٹھ یِم چیٖز ویٖز منٛگان اَمہِ موٗجوٗب، مےٚ نہ آسہٕ نہٕ مٲلِس آسان رۄپیہِ 10، یا آسان گَرِچ غریٖبی، گَرِچ غریٖبی کَرناوان۔ وۄنۍ ہا گٔے معٲفی، مگر یِم پام تہِ ما دِتَم، غریٖبی نہ چھَنہٕ کانٛہہ پام۔ اَہنُو غریٖب، تُہۍ چھِو کَم غریٖب؟ مول چھی دۄہَس زینان 1500 رۄپیہِ، بیٚیہِ چھُکھ وَنان أسۍ چھِ غریٖب۔ اَہنُو، مےٚ سۭتۍ چھی أزکہِ پٮ۪ٹھ کٔچی، کیٛازِکہِ ژٕ چھُکھ آسان مےٚ منٛگہٕ منٛگہٕ کَران، ہر کُنہِ چیٖزَس چھِہَم پَتہٕ آسان۔ تیوٗت کال چھُکھ نہٕ بیٚہوان، یوٗت کال نہٕ سُہ چیٖز نِوان چھِہَم۔ دوٚپمَے نیر میٛانہِ گَرٕ منٛز دَفعہ، بہٕ دِمَے نہٕ کَمرٕ وَمرٕ کینٛہہ۔ تَنہٕ دِتی ژےٚ مےٚ کَم چیٖز، اَز چھِہَم منٛگان کَمرٕ۔ بہٕ کیٛاہ وَنہٕ مٲلِس ماجہِ؟ تِمَے مےٚ ماران، دَپان، "ژےٚ کَم بَلاے أنۍتھَکھ یور؟" نیرو، گژھ گَرٕ پَنُن، نیرو۔ دوٚپمَے سمیٖر صٲبا، پیٖنٛتہِ سۭتۍ ہا کٔرٕتھ ژےٚ دوستی ختم۔ ژٕ وٕچھ، ما آسہِ کَران، ما دِ کَمرَے، بیٚیہِ ما دِ مےٚ کِہیٖنۍ چیٖز، مگر دوستی تہِ مَتا ژَٹتہٕ۔ مےٚ چھی گژھان خبر کیٛاہ۔ دوٚپمَے نہ گژھ ییٚتہِ دفعہ، أمۍ ہا تُج مےٚ خۄشکیٛاہ۔ ژٕ وٕچھ، نیرو، نیر بَچا ہُتہِ گاہ چراے، گۄڈٕ چھُ بَناوُن گاہ چراے منٛز مکان۔ نیر گژھ ییٚتہِ دفعہ، مےٚ سۭتۍ ما چھی نہٕ دوستی، بہٕ نہ چھُس نہٕ شِکَس لَدَس سۭتۍ دوستی تھاوان۔ نیرو، گژھ ییٚتہِ دفعہ، نیر، نیر، نیر۔ اچھا سمیٖر صٲبہٕ، ژٕ ما شور کینٛہہ، یے کیٛاہ درٛاوُس، یے کیٛاہ درٛاوُس گَرَے۔ اے میٛانہِ خۄدایہِ، یَتھ کیٛاہ سا لوگُن شیٖن، وۄنۍ کوٚت نِمَن مول تہٕ موج؟ ژٕ وٕچھ، أمۍ سمیٖر صٲبَن کوٚر مےٚ ہوٗنۍ حال، بَچپَنُک دوس چھُم نَتہٕ۔ ژٕ وٕچھ، وۄنۍ دِژان کَمرٕ اَکھ، غریٖب سٕنٛز مجبوٗری چھِنہٕ سَمجھان کٕہٕنۍ۔ بیٚیہِ کیٛاہ، بیٚیہِ اوسَس بَچپَنُک دوس، أمِس چھِ مےٚ تِم خٲر کٔرۍمٕتۍ، أمِس چھُ روٗدمُت اوٚڑ پیوٗنٛت یاد۔ پٮ۪ٹھ لوگُن یَتھ شیٖن، وۄنۍ کوٚت نِمَن مول تہٕ موج؟ میٛانہِ خۄدایا، کَر سا کینٛہہ چارٕ، کَر سا کینٛہہ چارٕ۔